Инал Соломон-иԥа, иаҳзеиҭаҳәа аҭагылазаашьа аҵара аминистрра маҵураҿы иҟоу иахьа. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, иахьатәи аамҭазы инаҳагӡеит аҭыжьра ҿыц, иаҳҳәап, арҵагатә литература, арагьы ишәзаазгеит ишәсырбарц, иҳалшаз анбан ҿыц аиқәыршәара, иаҳҳәап, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы. Уа иацуп аусуратә тетрадқәа. Амҩа иқәуп апазлқәа, уи иаанагоит ахәыҷы асахьа еиқәиршәарц, абас еизигарц, уагьы убри анбан иану, иагәылоу, даара сахьала ибеиоуп убри иҿыцу арҵагатә комплект. Насгьы «Иаҳҵап аҩышьа», «Еицаҳҵап аҩышьа» ҳәа убри аҩыза аусуратә тетрад абжьаҳгеит раԥхьаӡакәны, абра саԥхьа иқәуп, ишәсырбаргьы сҭахуп. Абра асахьаҭыхыҩцәа аџьабаа рбеит, аметодистцәа аџьабаа рбеит, уи азы ҳзы ари иааира духеит ҳәа сгәы иаанагеит. Раԥхьаӡакәны абри аҩыза арҵагатә комплект ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы иҭыжьуп. Арҭ арҵага комплектқәа шаҟа ыҟоу ихыԥхьаӡарала? 2000 цыра раԥхьатәи партиа иҭҳажьыз. Шаҟа ҳҭахуи ус, ихарҭәаан иҟаларц азыҳәан? 2000 мацара ҳазхоит раԥхьатәи. Аԥсны зегьы 2000 иазхома? Ари азыҟаҵаратә классқәа рзы, нас ахәыҷбаҳчақәа рзы. Ари зкьыԥхьда, иабыкәу иахьыҟарҵаз? Ари Урыстәыла иҳакьыԥхьит, иреиҳау ашәҟәҭыжьырҭа «Просвещение», убрагьы арҵага шәҟәқәа уаанӡа. Аҵаҩцәа ирухьоума арҭ ашәҟәқәа, рыманы? Макьана ирмоуӡац, ҳазыԥшуп иҵегьы иаанхаз акомплект аҿы. Абри ашықәс иҭагӡаны. Иаар, иаразнак ашара ҳалагоит. Абри амза иҭагӡаны, сгәыӷуеит, инарыгӡоит. Аҵаҩцәа иарбан классу? Ари ашколқәа рынӡатәи азыҟаҵаратә класс. Азыҟаҵаратә класс. Ааи, ашкол аҟынӡа иаанӡа. Ашкол аҟынӡа иаанӡа аҩышьа ахьырҵаша, анбанқәа ахьырҵаша, абри аҩызагьы шәсырбахьеит, аҳамҭазгьы шәоухьеит. Абри аҩыза анбан ҿыц еиқәыршәоуп. Насгьы исҳәарц исҭаху, актәи класс азгьы ари уажәы раԥхьатәи аверсиа шәсырбаргьы сҭахын. Ари анбаноуп актәи класс азы. Ари ахәыҷбаҳча азыҟаҵара класск азы, ари актәи класс азы, уажәшьҭа ашкол ахь даннеи ахәыҷы излаиҵаша, иҵегьы излаиҵаша иара идыррақәа. Убригьы сахьала даараӡа ибзианы еиқәыршәоуп. Адгәыр Ӡаӡариа иакәын асахьаҭыхҩыс иҳамаз. Ҳара иԥҳа Мариа асахьақәа ҳзыҭылхит. Убри азы абри иааира дууп ҳәа сгәы иаанагоит ҳара ҳсистема азы, абри фундаментҵас хәыҷқәа ираҳҭо арҵага шәҟәқәа, арҵагатә комплект убри ҳазнеит. Уи адагьы, ижәдыруеит, ҵыԥх-ҵыԥхцәеи аҩбатәи класс азы иҭҳажьхьаны иацаҳҵоит аԥсуа бызшәа ҳәа арҵагатә материал. Ара иацуп аусуратә тетрадқәа ҩба, даараӡа иргәаԥхоит ахәыҷқәа, уажәшьҭа аԥышәа иаҳнарбоит. Иалшома абри иҿыцу акомплект ахаҭабзиара аҳаракыра, ашьҭыхразы абри абызшәа аҩаӡара еиҳа еиҳахарц? Ари аҩыза арҵагатә тетрадқәа рхы иархәаны ашколқәа рҿы иҟоуижьҭеи иҵуеи? 2 шықәса ҵуеит уажәшьҭа, 2021-тәи ашықәсазы раԥхьаӡакәны иҭҳажьит, 22-тәи ашықәсазы иҵегьы еиҭаҭҳажьит, сынтәагьы иҵегь ааҳгоит. Нас аихшьала ҟаҳҵозар, иманшәалоуп ҳәа ҳҳәартә ҳаҟоума? Ааи, абри. Избанзар, ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы иаҳәоит, иҳазхаӡом, зны-зынла абас еимырдоит, дара рхала иркьыԥхьуеит иахьыргәаԥхо азы, насгьы уажәы аихшьала ҟауҵозар, ахәшьара ауҭазар, ахәыҷқәа уажә сынтәа ирҵаз ҽааны ирхашҭӡом. Аҩбатәи класс аҿы ирҵаз уажәы аԥсшьара амшқәа рышьҭахь, аԥхынтәи аԥсшьара амшқәа, иааир ашкол ахь, арҵаҩы ибоит. Ҵыԥх ииҵаз сынтәа игәалашәома? Иааигәалашәоит, избанзар абри аҩыза аметодика алаҳхит. Ахәыҷы есыҽны, есурок ииҵаз ихамышҭлартә еиԥш. Нас уажәақәа ишуҳәо ала, уара арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы арҭ ашәҟәқәа, арҭ амаҭәарқәа гәыбылра рымоуп, усоума? Ааи, ааи. Ибзианы ирыдыркылеит, иргәаԥхоит. Уи азы иацаҳҵоит ахԥатәи класс азы. Уигьы ашәҟәыҭыжьырҭахь ишьҭуп, амҩа иқәуп. Уигьы ишәсырбар сҭахуп. Аригьы сахьала ишбеиоу, ишыҟаҵатәу, ишыҟаҵоу, аметодика абри ара игәылоу, арагьы иацуп. Ҳарҭбаауеит аԥшьбатәи класс. Сынтәагьы аиқәыршәара ҳалагахьеит, иаҳҭахуп аҭыжьра. Арҭ зегьы ԥсышәала иҟаҵоуп. Ааи, ус аԥсуа бызшәаҵаразы, Аԥсуа бызшәаҵаразы. бызшәаҵаразы. Ари арҵагатә литература иазку ажәабжьқәа роуп. Иҵегьы иҭҳажьыз аурыс литературазы 10-тәи класс азы иаҳшахьеит, ашықәс аналагоз, 2024-тәи ашықәс азы ҩ-хәҭак амоуп аурыс литература. Уи ашкол ахь инаҳгахьеит. Нас афинанстә дыррақәа изку арҵагатә литература иҳацхрааит ҳҩызцәа, афинанстә системаҿы аус зуа, абанкқәа рҿы аус зуа адгылара арҭеит, ацхыраара ҳарҭеит. Хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа иҭыжьын, уажәы иҵегьы инарҭбааны аҩбатәи ҭыжьразы ихиан, ашколқәа рахь инагоуп. Иаҳҳәозар, уажәы арҵаҩцәа разыҟаҵара, Аслан Георги-иԥа, уигьы хазы сазааҭгылар сҭахуп. Ижәдыруеит, уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит арҵаҩцәа разыҟаҵаразы имҩаԥаҳгоижьҭеи аԥхынтәи, аӡынтәи ашкол, ашықәс арҵаҩы ҳәа ахьӡуп. Уи иаанагоит, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа ҳзаауеит Урыстәылантәи, абри аиааира згахьоу, абри аицлабраҿы ашықәс арҵаҩы ҳәа, 2012-тәи, 2015-тәи ашықәс иҭагӡаны ԥшьынтәи имҩаԥаҳгахьеит, сынтәа ахәбатәи ҳазыхиоуп, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Уа аԥышәа имырдоит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аматематика, афизика, ахимиа, абиологиа, алагарҭатә классқәа, аҭоурых, абаҩрҵәыра, ҵыԥх раԥхьаӡакәа иаҳбжьахгеит, арҵаҩцәа еизаҳгеит рыквалификациа ашьҭыхразы. Даараӡа иргәаԥхеит, ахәшьара бзиа арҭоит, даргьы ҳасасцәа Аԥсны ианаауа игәырӷьаҵәа ҳаԥсабара ирбо акәша-мыкәша дара рзы иагьаныҳәоуп, насыԥуп. Уи азы даргьы ҭабуп ҳәа ҳхырҳәаауеит, даргьы иԥсы ршьоит, егьа ус руеит. Нас иҵегьы иацысҵар исҭаху, ижәдыруеит, уажә ааскьа шәа шәҿы ҳаҟан, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректори сареи шәа шәҿы ҳаннааз, шәзеиҭаҳҳәон, иацынтәыкгьы иацаҳҵар ҳҭахуп аҳәынҭқарраҿы аусзуҩцәа, насгьы арҵаҩцәа рыквалификациа ашьҭыхра. Уигьы иаанагоит арҵаҩцәа уажәы ҵыԥх ҳзыхьӡаз алагарҭатә классқәа, абаҩрҵәыра, аурыс литературеи абызшәеи, убарҭ амаҭәарқәа рыла 300-ҩык инареиҳаны акурсқәа ихысит. Уажәы аԥхынтәи аӡынтәи ашкол ҳгозар, уагьы 100-ҩык иреиҵаӡамызт есышкол иаҳзааиуаз арҵаҩцәа. Агьыс хшьалаҵас иҟауҵозар, 2000-ҩык иреиҳауп арҵаҩцәа абарҭ рҩыза акурсқәа иахысыз, 2014 шықәса аахижьҭеи. Уажәы абри ауниверситети ҳареи аус еицаҳуижьҭеи апандемиа хәыҷык иаҳԥырхаган, нас ҵыԥхи ҵыԥхцәеи еиҭаҳалагеит абри аусура. Сынтәагьы ҳалацәажәахьеит ацентр аартра, аҵара арҿиаразы иҟаҳҵатәуи ҳәа, астратегиаҵас. Даргьы ҳацхраар рылшоит, шәаргьы шәақәшаҳаҭхеит усҟан ҳанеибабоз, убри аус сынтәа иалҵыр, аус бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы ҳазхәыцуеит, аԥыза-министргьы идыруеит, ҳалацәажәахьеит зныкымкәа, абри аус ҳзыҟаҵар, иҵегьы шьаҿак ҳәа ҳнаскьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Москва уажә сахьыҟаз, уагьы салацәажәоит убри азҵаара, Аԥсны ацхырааразы, асистема ацхырааразы сыҟан Высшая школа экономики, иреиҳаӡоу аекономикатә школ. Сиацәажәон аректор Никита Анисимов, даара адгылара ҳаиҭеит, иҭахуп, дара институт, аҵаратә система арҿиаразы ирымоуп аинститут, иаҳзаауеит. Аԥхьара рысҭеит, даргьы иақәшаҳаҭуп, абра гәыԥк еиҿаҳкаартә еиԥш, иҟаҵатәу раԥхьатәи шьаҿа астратегиаҵас иҳаӡбарц ҳалшоит дареи ҳареи. Уи арҵаҩцәа разыҟаҵаразы убыс хазы сазааҭгылар сҭахын. Насгьы исҳәар сылшоит аолимпиадақәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҳахьалахәыз. Иахьатәи аамҭазы иҳамоуп аиааира ҳзаазгаз, ҵыԥх иалагӡаны ахәыҷқәа иҟан ахәыҷтәы центр аҿы «Смена». Уи иҟоуп Анапа ақалақь азааигәара. Иреиӷьӡоу центруп ҳәа иԥхьаӡоуп. «Артек» еиԥш убарҭ еицырдыруа ацентрқәа Урыстәыла иҟоуп, «Смена», «Артек» уҳәа, убра ахәыҷқәа наԥсыԥс ирыман аҭаара, аҵараҵара, аицлабраҿы аҽалархәра, изхысҳәаауа, шәаргьы ижәдыруеит, актәи аҭыԥ ҳзааргеит аинспектор қәыԥшцәа реицлабраҿы. Уи иаанагоит амҩаҿы аԥҟарақәа рықәныҟәара, амашьына аныҟәцара иазку абас еиуеиԥшым адҵақәа рыман. Ҳақәгәыӷӡомызт, ииашаҵәҟьаны ишәҳәозар, избанзар ҳа ҳзы ари раԥхьатәи ԥышәоуп, аха ахәыҷқәа азыҟазҵаз ҭабуп ҳәа расҳәоит, актәи ашкол, абжьаратә школ анапхгара, насгьы автошкол Аҟәа иҳамоу «Старт» ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иҳацхрааит уи аус аҿы. Насгьы убри аицлабра есышықәса ҳалахәхар ҳҭахуп. Ижәдыруеит, зегьы ҳдыруеит апроблема ду шамоу абри азҵаара. Амҩа ду аҿы ишшәарҭоу зны-зынла аныҟәара, ишырацәоу абарҭ ҷыдоу аҭагылазаашьақәа иҵегьы имаҷхарц азы ахәыҷқәа раԥхьа инаргыланы ирдырырц ҳҭахуп аԥҟарақәа, ахымҩаԥгашьа амҩаҿы, амҩа ду аҿы. Школцыԥхьаӡа иаҳҭахуп абарҭ агәыԥқәа еиҿаҳкаарц. Иаҵызҩит аиқәшаҳаҭра, убри ЮИД, Юные инспекторы движения, ирымоу анаплаки ҳареи аиқәшаҳаҭра ҵыԥх иабжьаҳ Нас ҳусура хацыркуп. Уи ашьҭахь ҳнапы аҵаҳаҩит «Сменеи» ҳареи аиқәшаҳаҭра, Москва жәааскьа ВДНХ сыҟан, уа абри афорум аҩныҵҟа иаҵызҩит снапы аиқәшаҳаҭраҿы ахәыҷқәа уахь аԥсшьара ицаларц. Иааиуа амзқәа рзы 30-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҳашьҭыр ҳамшоуп. Раԥхьаӡа акәнагьы абыржәы амза, ашықәс нҵәаанӡа 20-ҩык ҳашьҭит, рыԥсы ршьеит, ашахмат аицлабраҿы аиааирақәа ргеит Очамчыратәи аинтернат ахәыҷқәа. Изхысҳәаауа, убри аҩыза аус ҳалагеит. Инал, издыруеит аклассқәа шеиҿкаау, ирҵауланы иахьырҵо ахәшәтәра аганахьала иҟоу амаҭәарқәа, усоума? Ааи. Уи иарбан школу иахьҳамоу? Амедицина иадҳәалоу, уи... Ааи, аума, ааи. Шәызҵаауа. Уажәы иҳамоуп аколлеџьқәа, амедицинатә коллеџьқәа, аха уи агәабзиарахьчара аминистр иаҵанакуеит. Ҳара иҳаҵанакуа ашколқәа рҿы иаҳҭахуп иааҳартыр амедицинатә уадақәа, амедицинатә классқәа, апрофильтә ҵара ҟаларц азы. Уи планла ианбаҟалар акәу? Планла иаҳҭахуп сынтәа раԥхьатәи ашьаҿақәа ҳҵар, ҵыԥх ҳахьымӡаӡеит, иаҳзымхаӡеит, актәи абжьаратә школ ҿырԥшыгас иаҳгеит, уа арҵаҩцәа алаҳхит, ауадақәа алаҳхит, иагу шьҭа афинанстә цхыраара. Шаҭаху афинанстә цхыраара. Убри аҩыза апрофильтә класс аартра 20 миллионк раҟара асмета ҳаԥхьаӡеит, оборудование ҿыц. Уи асмета џьара иашәырбама? Ааи, иаҳарбеит. Уи абиуџьет иарбоума? Сынтәатәи абиуџьет иарбаӡамызт, аха ҳгәыӷуеит, иааиуа ашықәс азы ҳаӡгылара ҳауеит аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи, избанзар ирҭахуп ахәыҷқәа ажәбатәи акласс ашьҭахь, нас рзанааҭ аналырхуа, абарҭ ҳақьым изанааҭ алызхуа, абарҭ алшара рыҭара. Уи аус аҿы ижәдыруеит, дҳадгылеит Васильева Ольга Иури-иԥҳа, Урыстәылатәи аҵара академиа, даҟан аҵара министрсгьы, лҿы ҳаҟан, Онищенко Геннади, лхаҭыԥуаҩ, вице-президент убри академиаҿы, еицырдыруа ҳақьым, даргьы адгылара ҳаиҭеит, еиҵаҳарҭар ҳҭахуп, насгьы уажәы ҳәарада аҵара аминистрра. Ҳахәаԥшит дара рышколқәа рҿы, Москва иҟоу, абри аклассқәа шеиқәшәоу, ишеиҿкаау, даараӡа иаҳгәаԥхеит, иҿыцу аметодика, иҿыцу атехнологиақәа ирымоу. Иҟоуп убра рҩыза аишәа, ахьӡуп Пирогов. Интерактивная доска, интерактивный стол Пирогов. Уа иунарбоит абри ауаҩы иорганизм шеиқәшәо, игәы, игәаҵәа, иарбанзаалакгьы иунарбоит уа убри аӷәаҿы. Кыр ахә ҳаракуп, 5-6 миллион иаԥсоуп иара цырак, аха даараӡа ахәыҷқәагьы ргәыбылра азкразы аус... Еилкаауп, бзиоуп. Уи иаҭаху усуп ҳәа сыԥхьаӡоуп, убри аҟынтәи ҳаԥхьаҟа абиуџьет иҳарбароуп. Ибзиоуп. Ари атом-классқәа иҳамоу, уа аҭагылазаашьа шԥақәоу? Уигьы салацәажәар сҭахуп, Аслан Гьаргь-иԥа, ажәабжь бзиа ҳәа исыԥхьаӡоит, сынтәа иацаҳҵоит уи аус, даҽа ҩ-класск еицаҳартәоит Росатом ацхыраара ала. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит дара рнапхгара. Ткебучава Џьумбер Леонти-иԥа аԥхьа днаргыланы, нас ивагылоу Наталиа Шурочкова, абри апроект аиҳабы. Аинтерес рымоу ахәыҷқәа? Аинтерес рымоуп ахәыҷқәа. Проблема зны-зынла иҳамоу абри арҵаҩцәа разыҟаҵара. Афизика мҩаԥызго, аматематика мҩаԥызго, жәдыруеит, ҳтәылаҿы абри проблема духеит. Уажәы иаҳгозар, аматематика азы арҵаҩцәа 84-ҩык реиҳауп иаҳзымхо. Уи азы абри азҵаара шәкы ҳалацәажәон, абри аилатәара анымҩаԥыжәгоз, иҟаҵатәу иҵегьы абри маҷ-маҷ азҵаара аӡбаразы, афизика убас, алагарҭатә классқәа 70-ҩык раҟара ҳазхаӡом Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Изхысҳәаауа, акласс ааҳартуеит, аиеи, аха уа инеиуа арҵаҩы дыҟоума? Уажә Тамшьтәи абжьаратә школ макьана даҟаӡам азанааҭ бзиа змоу, лара илалыгӡоит. Лара биологуп, аха афизика, аматематика убра иҵегьы аҳаракыра иоурц азы ҳҭахуп арҵаҩцәа. Иалаҳхуеит даҽа ҩ-класск, Очамчыра ақалақьи Гала ақалақьи, уа иааҳартуеит убри рҩыза атом-классқәа. Аҟәа иҟоуп, ижәдыруеит, Пицунда ҩба ыҟоуп, Тҟәарчал иҳамоуп, Тамшь иҳамоуп, нас убри хәба, хәба ҳамоуп ҳара, хәба уажәы. Хәба ҳамоуп, даҽа ҩба ацлоит, бжьба ҟалоит. Изхысҳәаари, дара рцхыраара дуӡӡоуп, ахы иаҳархәароуп, насгьы убри жәларбжьаратәи проектуп, дара еимадоуп, абарҭ аклассқәа зегьы-зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, дара еимадоуп, еицәажәо, аԥышәа еимырдоит, аицлабрақәа рымоуп, изхысҳәаауа абри игуманитарым амаҭәарқәа, физика, математика, информатика, химиа, убра иҳарҿиара даараӡа иаҳҭахуп. Арҵаҩцәа азыҟаҵара ҳазыхиоуп, абри азоуп изымҩаԥаҳго абарҭ ашколқәа, акурсқәа уҳәа убас иҵегьы. Ҳәара аҭахума, ахәыҷы ашкол даналго, азанааҭра аналихуа, ҳара иахьа ҳаекономика аҿы иаҳҭахуп аинженерцәа, иаҳҭахуп аргылаҩцәа, иаҳҭахуп атехнологцәа, иаҳҭахуп аенергетикцәа, агуманитартә занааҭ змоу иаҳахеит. Уигьы хәыҷык, сара ишызбо ала, убри иҟоу адиспропорциа рҽеитәуп. Аԥхьа акцент ишьҭаҳхша убри ауп, аԥсуа школқәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа ҳәынҭқар школқәа роуп аус зуа, ҩ-школк рыда, иалго аԥсуа бызшәа рдыруазар бзиан. Аԥсуа бызшәа рҵарц азыҳәан иаҭаху азнеишьа иахьа иҳагу кыр ыҟазар, иацҵатәуп арҭ ашәҟәқәа иҭшәыжьыз, аусутә тетрадқәа ҳәа, урҭ рхаҭабзиара ҳаракуп, са иахьынӡазбо, аимҽхак рҭбаатәуп. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа школ, Аԥсны ашкол иалгаз идыруазароуп. Убри аамышьҭахь ашколқәа рҿы адефицитқәа шҳамоу, арҵаҩцәа шмаҷу аадыруеит. Уигьы проблемоуп, иахьазымхо. Ҳахәаԥшып, хәшәыс иамоу ишаҳаӡбо убри азҵаара. Иазхәыцтәызаргь ҟалап, абарҭ ашколқәа арҵаҩцәа ахьмаҷу, ус ауаҩы дазнеир ауама, иҭышәҵаа, џьара школк бзианы иҟаҵаны, егьырҭ машьынала инаго, автобус бжьаҵаны егьины, избан акәзар, иреиҳау аус ари аҿы, сара усызҵаауазар, ахәыҷы иоуроуп адырра. Арҵаҩы данаҟамла, ахәыҷы адырра иауӡом. Уи қыҭацыԥхьаӡа ашкол бзиақәа еиҿкааны иҳамазар, ҳәара аҭахума, ибзиоуп. Аха ҳхы ҳжьоу, иҳамжьоу, иҳамоума ашколқәа, иҳамоу ашколқәа зегьы ишықәнаго астандарт иадҳәаланы аҵара дырҵома? Аспециалистцәа анаҟам, уажәы абиолог, физик, физикеи, химиеи, математикеи длырҵоит уҳәеит, усоума? Уи хәыҷык иманшәаламхар ауеит са иахьынӡазбо. Уи аус убри аҟынтәи анализ азутәуп, аҭагылазаашьа Аԥсны зегьы иахәаԥштәуп. Анкьа иааҳмырԥшыц азнеишьақәа хәыҷык ипопулиарымзаргьы, иара ус иахәозар, убри азнеишьақәагьы цәыргатәуп. Шәахәаԥш. Иприоритетуп ашкол иалго ахәыҷы иқәнаго апрограмма дахысны адырра иауроуп. Уи акы. Иҩбахаз, агәабзиара, амилаҭ агәабзиара. Аҵара зҵо ахәыҷқәа агәыбылра рымазароуп абаҩрҵәыра аганахьала. Убри аҟынтәи сынтәа аҳәынҭқар ибиуџьет иҳарбеит, школцыԥхьаӡа иахьыҟам иҟаҳҵароуп абаҩрҵәыратә ҭыԥқәа. Уи иақәнаго афинанс арбоуп абиуџьет аҟны. Иԥхьан егьи амчыбжь ааз ҳанеиқәшәоз иуасымҳәеи, школцыԥхьаӡа адыррақәа рышәҭахьоума? Ааи, ирышьҭахьеит, атаблицагьы аахашьҭхьеит. Атаблицагьы аахышьҭхьеит, аплощадкақәа дырхиароуп, ҳалагоит аргыларақәа школцыԥхьаӡа. Избан акәзар, ҳмилаҭ агәабзиара, уи иреиҳау зҵаароуп, ашкол аҟынтәи ауп агәыбылра ахьцәырҵуа, абаҩрҵәаратә культура, ауаҩы физическая культура ҳәа изышьҭоу, ихы данацклаԥшуа, итәашьа, игылашьа, ибӷа риашаны, акультура, уи профессиональный спорт акәым, анимоу, уи даара аԥсҭазаараҿы амҩа дуқәа изаанартуеит. Иҵегьы ашәҟәқәа иаҭаху, абри аурыс ҳәынҭқар иганахьала ацхыраара иҟаиҵаран иҟаз, 200 000 рҟынӡа ашәҟәы ҳауран ҳаман, ҳаҟан, иҳауран ҳаҟан. Иҳауоу, иаҳмоуоу? Иҳауит, Аслан Гьаргь-иԥа, ҵыԥх инаҳагӡеит убри апроект. Шаҟа ҳауеи, зегьы уԥхьаӡар? Зегьы ицуҵозар, 205 000. 205 000 цыра. Иреиҳауп. Уи иаӡбома ҳапроблема? Уи иаӡбаӡом макьана, аха 90% азҵаара ҳаӡбеит. Ихадоу амаҭәарқәа актәи, 11-тәи аклассқәа инаркны, ҵыԥх иалагӡаны 32 000 цыра ҳаргеит хәмаҭәарк рыла: аҭоурых, аурыс литература, абызшәеи, Урыстәылатәи аҭоурых, азеиԥш ҭоурых ҳәа убас амаҭәарқәа, алгебра иауп иаанхаз, макьана иаҳзаамгаз, иаҳзаамхәаз, аха ҳаргьы ҳамчқәа рыла ҳахәаԥшуеит, иаҳзаахәо маҷ-маҷ убри апроблема аӡбараҿы. Насгьы иаргьы апроект иҵегьы ҳарҭбаар ҳҭахуп, Урыстәылатәи анапхгара адгылара арҭоит, ҳацхраарц ирҭахуп. Аремонтқәа шаҟа ҟашәҵеи, иабаҟашәҵеи? Ареспубликатә хәыҷтәы-қәыԥштә спорт школ, абокс азы, аиқәԥаразы, ихьанҭоу атлетиказы. Убра иҟаҵан икапиталтә ремонт, ахәыҷқәа иаарласны уа рҽазыҟаҵара иалагоит, 10 шықәса рыҩныҵҟа аремонт ҟаҵаӡамызт, уа атарахь ицәгьан аҭагылазаашьа. Ихацыркуп акапиталтә ремонт Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы. Убас ҵыԥх иалагӡаны 50 ҭыԥ аусбарҭақәа, аҵара иазку аусбарҭақәа, убарҭ русбарҭақәа рыҩныҵҟа ирылаган, ма иалган аремонттә усурақәа. Уи ахыб ԥсахын, аԥенџьыр ҿыц дҭаргылан, иаҳҳәап, уажәы Кындыӷтәи ашкол аҿы ахыб ԥсахын, Мықәтәи ашкол аҿы аԥенџьырқәа ԥсахын. Убас еиуеиԥшым Очамчыратәи аинтернат аҿы актәи ихагылаҿы аремонт аҩныҵҟа иааӡан, ахәыҷбаҳчақәа хәба рҿы аремонтқәа ирҿуп Гагра араион, егьырҭ араионқәа рҟны. Убас иҵегьы аспортшколқәа сҳәеит, маҷ-маҷ абас аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аиеи, еилкаауп. Иҭабуп. Иҭабуп, Аслан Гьаргь-иԥа. Иҭабуп.